Ӈин дюллэ дюлаккан бисин. Дюллэ ӈин дюлаккан бисин, төрэлкэн бисин. Дорова, ӈинакан, эрэк ӈи? Бэю хи дяютли, нян Ариӈкаду эникэн ичукэн, хи бэй тик ӈиннюн биддис, тугэни эмэддэн. Ӈин бэю оннидиз эйин хойнгэнэдни. Төллэ хойнгэн неуникем, болонилтанни, тугэни одни. Бэйди-дэмэр ӈин иӈэмми хилгиникан биддэн. Ӈинакан, хинду хойнгэн урэчин? О, Ариӈка, минду хойнгэн. Ӈив, яв-да ючинри, онниди. Яв-да эсэм. Магали. Тачин ӈин нян эти чаккаре чечилкэн ода, Ариӈкаду бэйӈи ичукэнни. Бэй дюллэ Хэвки ӈонман оракан хойнги чиктэ бисин, як-та ӈив эграче туркур, эйдувэн маграчам. Хэвки-дэмэр ӈинтаки хиралрин: бэй аич бими, хилус амихар, өк-тэ этэн хинудён. Кэнелич-дэмэр бими, хинудёнчиндин. Нян бэй кэнели бими, яв-да этэн хулар төр ойдун.